بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga suled ku, manga pagali ku, pembantay-bantay kanu nia muhadara tanu, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na taupikan tanu nin atawa ka enggan tanu nin sa paham a mapia, endu salta lun na edsukuran tanu su Allahu Ta'ala, napasampay sa kanu umur tanu sa kanu nia ba kapedmuhadara tanu, endu su manga langun u limu nin salkitanu. Kagina ka maitu na lu tanu bawang den sa kanu pembitialan tanu. Ya tanu ba nia pembitialan saguna na su pedtalun a wagib kanu taw a Muslim, babay mama, i katuntay nin kanu rukun u agama Islam endu su kanggalebek lun. Nia be pembitialan tanu saguna. Ugayd na unan a di tanu pan kaurepan i nia a bitiala tanu, nia ba pedtalun a nia, ngin i nia ba manga rukun a agama Islam ba nia, wagib kanu taw a Muslim i katuntay nin lun endu kanggalebek lun, na ipayag tanu muna i ngin ba nia i manga kahanda sa kanu kapenggalebek sa kanu manga simba sa Allahu Ta'ala. Ngin i manga inipayag u agama Islam, inipayag u Allahu Ta'ala a kahanda atawa ka hikmah atawa ka wisdom. Na pidtalu u Allahu Ta'ala sia sa punan a Suratul Baqarah i wisdom atawa ka hikmat a tidtu-tidtu, atawa ka ngin i sabap nin ka inisugu sa kanu taw a Muslim, babay mama, su kasimba sa kanu Allahu Ta'ala. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Baqarah, sia sa magsapunan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tig u Allahu Ta'ala, يا أيها الناس, sekanu a manga taw. Tamu pan taw ni manga taw na babay mama, datu, dikena datu, basta su langun taw. اعبدوا ربكم, na simba nu su Kadenan nu, su Allahu Ta'ala. الذي خلقكم, a tig nin na sekanin a Allahu Ta'ala i minaluy salkanu, والذين من قبلكم, endu su nauna pan salkanu na sekanin bun a Allahu Ta'ala i minaluy kanilan, لعلكم تتقون, ka endu malemu-lemu salkanu i makakagilek kanu sa Allahu Ta'ala. Atawa ka ya entu sabapan tu a kapedsimba lun na gilek sa Allahu Ta'ala. Amaika pantegen ta i maana nin, ya maana nin na su katimbelan nin na simba nia sa Allahu Ta'ala na entu be kahanda, hikmat sa kapenggalebek lun na gilek sa Allahu Ta'ala. Langun-langun na simba. Nia ba ayatan na pinayag nin sia ba sa nia ba nabatia tanu, langun-langun a embalangan na simba na entu be wisdom na tidtu-tidtu. Upama ka aden ped a kahanda lun, na ya bun den tunganay a kahanda lun na panun i kagilek sa kanu Allahu Ta'ala. Ya nin maana, kagina kapenggalebek sa kanu entu a kasuguan nin. Tembu antu mailay nu sia sa manga ped a manga kadtalu nin, inispesial nin i kinalabit nin lun, sia i nalangun na simba sia, ugayd a mailay nu, matun nu sia sa manga ped a manga ayatan, sia kanu manga ped a manga simba, mana puasa, na tig nin, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, sekanu a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, manga pamaginugut sa Allahu Ta'ala, na inipardu, iniwagib salkanu su kapuasa sa kanu ulan u Ramadan, ha? Enduken, كما كتب على الذين من قبلكم, mana bun su kinapardu, kinawagib kanu nangauna salkanu, لعلكم تتقون, ka endu nu makakagilek sa Allahu Ta'ala. Na aden pan manga ped, ugayd a tinimbel nin sia be sa ya nin pidtalu na اعبدوا ربكم, simba nu su Kadenan nu, kagina langun-langun na nia ba inisugu u Allahu Ta'ala ba nia a manga mapia, apia ngin klase nin na amaika pembitialan sa mapanteg ka simba, simba langun. Na nia ba mawdu tanu nia a pembitialan tanu, nia ba rukun a agama Islam ba nia, na amaika bitialan endaw part, endaw nakuyug, kagina sia sa bitiala sa Islam a nia na aden pembitialan a may pantag sa akida, pantag sa akhlak, endu pan san, na su rukun u agama Islam a lima timan na sia sekanin nakuyug, amaika makamana-mana papedsenggayen, ha? Upama ka pagatipen endaw nakuyug, na sia sekanin nakuyug sa ibadat i kapembedtu lun. Dikena sia sa part a akida, dikena bun sia sa akhlak, ka sia sa part a manga simba sa Allahu Ta'ala. Tembu antu inipayag tanu muna sia i ngin i kahanda, wisdom sa kanu kapedsimba kanu Allahu Ta'ala. Ya nin maana na su kanggalebek kanu nia ba rukun a nia agama Islam taman kanu salakaw pan san, ya nin katimbelan na su langun nu inisugu nu Allahu Ta'ala, na entu be tidtu-tidtu a kahanda lun, hikmat lun, wisdom lun, na endu makakagilek sa Allahu Ta'ala. Na sia kanu kagilek ba antu kanu Allahu Ta'ala, na lu be makagkapia antu. Ka tamu pan ka langun-langun na pinanggalebek u Allahu Ta'ala kanu taw, inisugu nin kanu ulipen nin, na magidsan bun i aden antu a di nin kapahaman i kapianan nin, u di na kapaham nin ka kenin sia sa kanu ginawa nin na kenin makagkapia, na sigurado ka i makagkapian sa leka. Na kagina ka maitu, na tembu antu nia ba pidtalu nin, لعلكم تتقون. Na ile nu a, ka umanan tanu pon sa manga pantag i niya ba pedtaun a niya simba sa Allahu Ta'ala, ya kapanggayabek un a tidtu-tidtu na endu ta makagkagilek sa Allahu Ta'ala, sa ya metu na manggayabek tanu su entu a kasuguan nin, endu kadsanggilan tanu su entu a inisapal nin, na ile nu a. Siya sa rukun a agama ba niya, agama Islam ba niya. Kanu uliyan nu kinambitiya tanu sa langun na kapanggayabek sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala, su manga simba sa lekanin, na endu kapadsanggila un, na entu ba i tidtu a kahanda un, entu ba i hikmat un na endu ta makagkagilek sa Allahu Ta'ala, sa ya metu na manggayabek ta su inisugu nin, kadsanggilan ta su langun inisapal nin, na ile nu a. Siya ba sa rukun a agama Islam a niya na katawan tanu, ya niya rukun a agama Islam a niya, niya ba i tidtu a niya pembitiyan tanu, na lima timan. Mana bun su, masiken madakel bun sa kitanu, atawa ka yangun-angun nu sekanu pakayangag sa. Upama ka su entu ka di nin benal makayangag, na apasen nin a benal makayangag nin. Apiya pan basa Magindanaw bu i kayangag nin un. Ya nin paganay, may arkanul Islam, su rukun a agama Islam na lima timan, khamsa, lima timan. Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Entu ba i paganay. Ikaduwa, iqamus salah. Ikatelu, ita'uz zakah. Ikapat, saumu Ramadan. Ikalima, na hajju baitillahil haram. Ya mana na entu na tig nin su rukun nu agama Islam na lima timan. Ya pedtaun a rukun, upama nu founder, upama nu manga palos, na lima timan. Ya paganay lun, kadsaksi, entu ba i mana na shahadat an la ilaha illallah, kadsaksi sa dala det a pedsimban ya tabiya su Allahu Ta'ala, wa anna Muhammadar Rasulullah, endu sabenal-benal kanu Muhammad na sinugu nu Allahu Ta'ala. Entu ba i paganay a entu a, upama na, rukun. Ikaduwa, iqamus salah, na katindeg sa kanu lima timan a sambayang a paradu. Ikatelu, na kapuwasa sa uan-uan nu Ramadan. Ikapat, na kadsakat. Atawa ka ikatelu kadsakat, ikapat, nakadsaliyu, na kapuwasa sa uan-uan nu Ramadan, ikalima na kaghagi. Na niya ba i pedtaun tanu na isa te niya, wagib i niya makayangag na taw. Katawan na taw. Uway ka di masuat i di katawan. Na apiya pan u di kapakayangag i Arabic nin, na ilangag engka sa basa Magindanaon. Apiya pan ya nin kani makadsaliyu, na dikena pon problema ka ya man tinemu. Kuminsan aden entu a di nin kana muda katawan. Aden nakineg ku masiken, aden kabenal-benal na tudtulan. Na aden na-interview a manga pagali tanu a manga Bangsamoro, mauget den intu. Na inidsan silan mengin a na rukun a agama Islam. Na ya nin a nangalabit na may kadudugan, kanggege sa minatay, ndoron san. Na ngin i kangan nu san, entu ba i kinagkataw. Tidtu-tidtu ku katangka nin a kinagkataw, kinatayasi na kinagkataw. Na tembu entu na niya ba i rukun a agama Islam a niya, insha Allahu Ta'ala, na siya sa kanu manga muhadara tanu, niya den ba masiken u di mapalin, upama ka aden manem pagiyuan tanu a topic, mana kalinian nu, na mapakay sayutan tanu. Uged a taman a miyug kanu bun sa di ta den sayutan ka niya den ba i pedtundugan tanu, na insha Allahu Ta'ala niya i pembitiyan tanu a niya, sama bun tanu sa saguna ba niya sa siya sa kadsambayang. Siya sa kadsambayang. Uged na su kapembitiya tanu sa niya ba na paganay lun na ya tanu kahanda un ka niya ba na madakel benal i mimbitiya un kanu manga ulama. Uged a masiken ya den tinemu i ka-review, kasusun. Kagina insha Allahu Ta'ala, masiken lekitanu ba niya a kapembitiyala, na mau tanu usayan sa mapiya. Dikena mana pedsagadan bu, usayan tanu sa mapiya, insha Allahu Ta'ala. Na kagina ka metu, na entu ba i manga kahanda sa pedtaun a entu a simba. Ile nu a ka umanan tanu pon sa pedu. Siya ba sa paganay a niya rukun, mana entu i shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na tig nin kadsaksi sa dala Allahu Ta'ala a det a pedsimban, endu sabenal-benal kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinugu nu Allahu Ta'ala. Na niya ba, na apiya siya tanu bu, kagina siya tanu mabun sa ikaduwa niya. Na siya sa iqamus salah, siya sa kadsambayang a niya. Enduken ka yangkaun tanu i paganay a niya? Na ya nin katimbang i niya na siya sa kanu taw a Muslim, na di mabaluy a Muslim sekanin ya tabiya na makadsahada, ya nin mana na manggayabek nin muna i niya ba paganay a niya rukun sa kadsaksian nin i su Allahu Ta'ala a ni det a pedsimban a sayakaw, ya tabiya sekanin. Na ya nin katimbang i niya ba na amengka pagilen i kapiya nin, kagina entu ba nadtau tanu i su gilek sa kanu Allahu Ta'ala i kahanda sa kanu angun nu kapanggayabek sa kanu simba. Entu ba i tidtu-tidtu a kahanda un, upama ka aden ped i, na metu mba, uged a entu ba i tidtu, na su angun nu kapanggayabek sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala na ya bun tidtu-tidtu a kahanda un na ipagkagilek sa kanin a Allahu Ta'ala. Na sia kanu kagilek kanu Allahu Ta'ala, na sambung ba kakua i kapianan, mapia ba nia sia sa dunia. Kagina nia ba, upama ka nia ba shahadat an la ilaha illallah ba nia ka, ya nin mana na inggulan ka sa tidtu-tidtu, pedsaksian ka i dala Allahu Ta'ala pedsimban ya tabia sekanin, di ka sumimba sa salakaw salkanin. Na ilay ka, liu pan kanu kakua nengka kanu kasurgan a inidtatagama nu Allahu Ta'ala sa leka lu sa gay akhirat, na sia pan sa dunia na makua nengka i kapianan nin. Ka nia ba pedtalun a nia, simba nia sa Allahu Ta'ala. Na su kapagagilek kun antu na liu pan sa kanu kapianan nu kinadtatagama nin sa leka sa kanu kasurgan, na sia pan sa dunia masabet nengka. Enduken? Upama ka su taw ka malimpiu su manga simba sa Allahu Ta'ala ka ya katatapan na da shirk. Na pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul An'am. Suratul An'am, tig u Allahu Ta'ala: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Su silan antu a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, sia sa Suratul An'am ba nia ba. Pamaginugut silan sa Allahu Ta'ala, kametu ba. Ya nin mana su iman nilan, su shahada nilan sa Allahu Ta'ala na mapia, kalimpiu, na entu ba i manga taw antu a kanilan den su kalilintad. Kalilintad. لهم الأمن وهم مهتدون, endu silan ba antu na tutulun nu Allahu Ta'ala silan. Na nia ba na ilay sia sa manga dalpa na manga Arab a nia, a kinabida nin, endu dikena pan dalpa na Arab ka langun-langun a mapia i inugut lun sa Allahu Ta'ala a dalpa, mapia upama na ka-Islam i, na apia ngin pan, na bida bun su security nin kanu manga salakaw. Na nia mana kagina antu ba, sia pan sa dunia na nasabet nengka den sa lu ba sa security antu, ya nin mana i security antu, da gaid manggula kagina su manga taw na upama na napamulan na ka-Islam su manga pusung nilan, bida sa kanu manga dalpa a kulang lun su ka-Islam nilan. Na nia ba, na ilay ba nia sia sa manga dalpa na manga kapir a nia, na ustu na advantage sa benal i dalpa nilan sia ba sa Europa nia, endu su manga salakaw pan, na ugaid a ya kada sa kanilan na pedtalun a amn. Ya pedtalun a amn na upama sia sa, da gaid, upama din kamatuni, upama mamanegkaw, na sia man delikadu benal sa babay. Ka di gaid makandadalakaw i babay sa magabi, kagina delikadu. Na sia sa manga dalpa a nia, manga dalpa na manga Islam a nia, nia ba labi-labi nia ba sa Arabian Gulf ba nia ka apia 24 oras na malalakaw ka, ha? Na ya katatapan na da manggula. Enduken? Kagina su iman sa Allahu Ta'ala sa kanilan na mabagel sa kanilan. Na tembu antu, ya nin mana na pedtalun a nia kapagagilek sa Allahu Ta'ala, na ya ba i tidtu ba wisdom a tidtu-tidtu, na gemanat sia sa dunia nia na magedam nengka i kapianan, na ya nin kasampulnan na su kaludep nengka sa surga. Na entu ba sia sa paganay antu a rukun. Nia sa ikadua nia a rukun, bagu tanu pagapunan i bitiala sa kapedsambayang a nia, iqamus salah, katindeg sa sambayang. Na su taw a pedsambayang sa lima waktu, na ya nin mana ipagagilek nin su Allahu Ta'ala. Na kagina ka ipagagilek nin su Allahu Ta'ala, ngin a makua nin? Ya den pagan-paganay, na insya Allahu Ta'ala na pasurgan nu Allahu Ta'ala sa gay a mauli. Ikadua, na sia pan sa dunia na masabet nin den. Enduken? Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala nia ba sa sambayang a nia, ikadua nia rukun na agama: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sabenal-benal kanu kapedsambayang sa lima waktu, na makasapal kanu galebekan a fahish endu mungkar. Ilay ka ba, ya nin mana na amaika su taw pedsambayang na malegen, mustahil kanu taw, ya tabia na nggigi saged i taw a bali sambayang a malini enggalebek sa manga kadupangan. Ka ya nin katatapan, ilay nu lun. Ka ya nin katatapan na su taw a bali sambayang, patata kelim tig u manga matua, na apia ngin panameng ka benal i kapedsambayang nin na kalinge ni sambayang ba antu sa masayang. Ya nin mana na lu bun su kapamanegkaw. Di malini manegkaw. Di malini manginum sa makalangut. Di malini mamabay sandosan kagina makuinta nin tingka nugun a sambayang ku nia. Na ngin entu ba? Entu ba na resulta ba antu na kapianan a kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala, kagilek sa Allahu Ta'ala, sa sia pan sa dunia. Enduken? Sia pan sa dunia na masampet nengka den i kapianan nin kagina taw anan a mamanegkaw na ya nin katatapan na entu mabilanggu. Taw a pedshabu na entu sia pan sa dunia masampet nin den i kalegenan nin. Taman a di pan mabistu mambu na mapia ginawa nin, ugaid a mabistu bun man. Talimbuten na maitu ba, na sabap lu na su kapedsambayang na pakasapal sa kanu mawag a galebek, endu su manga maledsik a galebek, endu su inisapal u kitab, na ya nin mana sia pan sa dunia na masampet nin den i kapianan antu, endu pembalingan i kapianan antu sia sa personal nin, na endu su pamilia nin, na ya ulu na su surga. Kagina ini, kagina kin sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana kapagkagina kani sa Allahu Ta'ala. Na entu ya mapaham uman isa, me da bu nakakakap sa surga antu. Di ka den kagedam, na sia pan sa dunia na kagedam, upama na mapia den sa leka, ugaid kagina antu di nengka kakuinta. Nakuinta ka sia sa kapagkasapal a sambayang antu sa kasa, di ka mamanegkaw, di ka matu sa dua lukes. Kagina entu be i risulta nin, na ngin pan, di ka inem sa makalangut, di ka pamabay, upama na, ya nin mana di ka, upama, kua ka sa babay sa dikena det. Kagina upama ka kasugat i kitab nin, na inisugu pan, ya ta pedtalu na dikena ukit sa kitab. Taman kanu saka upama na kadupangan, na endu bun i kapianan, sia kanu personal ta antu. Na sia pan antu sa dunia, na u sa gay a mauli na liu pan lu ka surga. Na tembu antu ya nin mana, ya wisdom sa tidtu a kinasugu nu Allahu Ta'ala kanu manga simba sa Allahu Ta'ala, na panun i kagilek ka sa kanu Allahu Ta'ala, na su kagilek sa Allahu Ta'ala, gemanat pan sia sa dunia nia, na makua den ka i kapianan nin. Na ya nin tidtu-tidtu kasayanan lu sa gay a mauli. Na entu ba su sia sa sambayang. Sia menem nia sa zakat, na ilay nu wa. Aden antu ya kapaham nu taw. Aden antu di pedzakat. Ka aden pan bitiala a nakua a bitiala, me da utang ku sa pandita. Enduken ka pakenggay ku sa zakat a tamuk ku nia, na da bayadan ku sa miskinan. Da bayadan ku sa nania panguleka sa zakat. Su ped a me da bayadan ku, da utang ku sa pandita, na ilay nu wa. Ya pidtalu, ya sinumugu sa nan dikena bayadan sa pandita ka ya sinumugu sa kapedzakat na su Allahu Ta'ala men mambu, ka numar ni ka zakat kanu det a pedzakatan su tamuk. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratut Taubah: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Ya nin number na 103 timan ayatan nin sa Suratut Taubah. Ya mana nantu? Khudh, kua ka ya Muhammad, min amwalihim, lu kanu manga tamuk nilan antu. Entu ba su manga timpu nu manga sahabat pan. Sampay saguna den. Na kagina sampay saguna den me bun be kukuman nia. Sadaqatan, i sadaka, pedtalu sia na sadaka sia zakat bun. Na enduk ni kahanda un? Ngin ka na wisdom sa kapegkua sa upama na zakat antu? Tutahhiruhum, makasuti kanilan. Ngin ka na kasuti kanilan? Wa tuzakkihim biha, makasuti sa kanilan sa sipat a kasingit. Na katawan ka upama ka su taw a di edsingit, na ngin ka na ma risulta nin? Dikena makagkapia sa kanin? Makagkapia sa kanin kagina paganay lu na kalinian na madakel a taw. Kalinian na madakel a taw. Na serta na kagina su tamuk nin na malimpiu, kagina pembarakatan nu Allahu Ta'ala su tamuk nin antu. Papamangetun nu Allahu Ta'ala. Amayka di edzakat, ka entu be i tindeg nin antu, ya nin mana na ikaisa na ya pagan-paganay makua, na da nin makakagilek sa Allahu Ta'ala, kagina ya nan sinumugu su Allahu Ta'ala. Ikadua, na nalipus kanin kanu pahala sia sa dunia nia. Ya nin mana, na sia pan sa dunia, kanu taw a mategel mangenggay sa zakat, manadeka, na masampay nin den, kagina su taw a panadeka endu pedzakat, na pembarakatan nu Allahu Ta'ala i tamuk nin. Ya nin mana sia pan sa dunia, na tembu antu, ila akhir ayat, tembu antu ya nin mana, na entu ba su kapedsimba sa Allahu Ta'ala, su kapaginugut kanu manga suguan nin. Na dikena ya nin mana ya bu kapangatan sa na surga, ka sia pan sa dunia na aden den kapianan nin kanu taw, ugaid na antu su ped a di nin kakanay, di nin kapaham. Ilay nu wa, entu ba su sia sa kapedzakat menem, sia sa kapepuasa menem, na aden antu ya tanu sabut, na me namba pakagutem bu i nan. Aden pan pedtalu sa me namba na. Nia ba su manga ped a manga nangauget a na manga taw. Di ku katawan da nasama un saguna. Me pegkunte su menang kapagilay mu, nte ngana matagay magutem, nte ngana matagasi. Upama na katigel sa kapegkan. Aden pan nakineg ku, sia kanu manga ped a manga taw, manga lukes. Masasaya kun, tingini ka manga baba manga Arab an nia, pagulyang an nia i kapapuasa, kagina mu mamen ka su papuasa television, nsun rusun a kayu nia be sa manga, ya bin sia ba sa Masjidil Haram nia, udi na Masjid Nabawi, na sa Madinah nia, ka men ka pagulyang su manga taw. Sia sa akhir, ashrul awakhir, gay mauli den na upama na ika-10, na mulyang silan. Apia nia ba sa masgit an nia ka pagimaman ku sia masgit an nia sa Qatar an nia. Na pamangulyang i manga taw sia sa ulianan ku. Sia sa ulianan ku su manga makmum ku. Na nia ba pamangulyang ba nia. Na amayka seka pan ka na di nengka kasenditan, saya nengka pagulyang na aden antu me tabia kan utang i da nengka bayadi. Ka ya ba nia pamedsambayang manga datu. Ngitinga manga datu manga Al Thani nia. U men ka manga geta walay nia, aden antu miliun i agan. Na trak nilan na nggagabi sawati Land Cruiser. Su sakataw, su ama bu, na aden antu nggaga pitu timan i trak nin. Bali ya nin mana di nengka kasenditan, sa ya nengka paguliang, na aden antu a utang i da nengka kabayadi. Udi na aden antu a problema nin. Ugaid a ya nin kapaguliang na gagaw nin sa pangganatan i uan-uan antu a pagabakan sa pahala, na aden antu na tig nin di ta katawan u tinalima nu Allahu Taala upama na simba ku nia. Kagina upama nu kagedam nin na muni pa man a kapagabak sa kanu pahala. Amingka sekita, na aden antu a alhamdulillah kamas, pero sa pila ka Qur'an bun man. Ha? Pitu ka Qur'an na makalipus. Makalipus ka, kuana. Aden antu di nin uman pedtaun i ti pakaguta man benal. Wera anak ini gusaki. Tig nin i ka manga babay a manga Arab a paguliang, ani mapasang gaid a nagalebek na kagina entu ba. Sabap kanu di kapagaham sa kanu kapianan nu simba, ka ya ta bu kapaham su kapianan nu kadudunia, na ya kita na ya nu na praktikal, amay tanan tuwe mapia. Na dikena metu. Na ilay nu a, siya sa kanu kapapuasa. Kadatu pun kaudepi, panunan tu i kapianan nin. Kapianan nin u sa, upama na, u sa kuana, u sa gay a mauli, na metu ba sa pedtaun tanu antu a surga. Na siya sa dunia nia, na su taw bali puasa na, ya ustu, na liu pan sa kanu, kuana, pelemen sekanin sa endu nin katangkan su kanggayabek antu sa, ilay nu man a, apia su halal na inisapal kanu taw sa di pan minem. Sa uan-uan a Ramadan na halal i kapaginem anan. Udi na aden antu su kaubay nengka sa kanu kayuma nengka, halal intu, nangintu ka inisapal sa leka, kagina pedtraining ka. Siya sa kapedtraining anan tu na endaw mbalingan i kapianan nin amingka matraining i taw? Siya sa ginawa nengka bun. Siya pan sa dunia intu kagina malayam ka sa upama aden antu, na kagina ya ustu na nia ba kapagasebud a nia. Udi na kapegkan a nia pedtandang, na ilay nu ka siya sa kuana doktor na mawinan aden kapagagedin sa kanu taw. Nandu ya pan ped a madakel man a siya sa liu sa kanu gilek sa Allahu Taala, intu benal i tu wisdom, kahanda sa kapapuasa nia, ka entu ba ka la'allakum tattaqun, endu nu makakagilek sa Allahu Taala, ya tanu pambitian su liu santu, kapianan siya sa dunia, na madakel i kapianan ka aden antu su taw, na yabi tu manga ulama na amingka kapasangan na sa upama na kagutem, na makakalimu nin su manga taw a manga miskinan, ka tig nin i maya besen ba i katamanan nia. Maya besen ba salta. Na aden pan i kadtau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, entain tig nin i papuasa. Matag papuasa, na di nin mun ipedtagak su kapanggayabek sa kanu Nandu su upama na apia su kapandayabut. Udi panggayabek sa endun sa na kuana ka, dikena bun tig nin makabatal ina. Na ya pidtau nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawlaz zur wal amala bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah." Entain tig nin i taw a papuasa. Na di nin bun ipedtagak su kapandayabut. Siya kanu maya magu Ramadan, mayabut bun, da bun balin sa gayabek. Wal amala bih, nandu su kapanggayabek nin santu ba, pedayun na panggayabeken nin ka pamek. Udi endun sa pandayabut, pamagakal. Na timbang a dana sisita sa di nin antu kapegan. Kagina dana sisita nu Allahu Taala sa apia ipedtagak i muni kapegan nin antu, kapaginem nin kagina da bun kapantag ina kapapuasa nin antu. Ngintu ka metu? Kagina ya nin mana, na tamu pan di bun kadisiplina, ka ya antu kahanda sa kapapuasa antu na endu madisiplina su taw sa di makanggayabek sa kalibutan, endu kapamagakal, na dikena bu entu kapianan siya sa dunia. Ya nin mana na kapianan siya sa kanu dunia kagina su tagakal, na endu mategel daw sa da manga kabenal nin, na upama kakatayanan nin endaw papawang i kapianan nin? Siya salkanin bun. Ya nin mana siya pan sa dunia, na entu menem su kapianan nu simba sa Allahu Taala, siya intu sa kanu kapapuasa. Na yabi pan u sa gay a mauli. Na siya den sa mauli a nia, ikalima nia rukun ka entu pan a bunan tanu su bitia sa kanu kapedsambayang. Na siya menem sa kapagagi. Na liu pan sa kanu niana inisugu nu Allahu Taala. Sa kanu manga ulipen nin kagina ya nin katimbayan na endu nia makakagilek su Allahu Taala. Nakagilek, makakagilekan su Allahu Taala kanu entu kasuguan, ka pinaginugutan nian, nangin i pahala nin? Surga. Na metu man sa nangun antu, nangin menem siya sa dunia. Siya pan sa dunia nia? Na aden den inibawal u Allahu Taala sa kanu kapanggayabek sa namba kapagagi anan. Upama ka manggayabek u taw, na siya bun pambalingan kanu ginawa nin. Na ilay nu ka batian tanu satiman a ayatan. Tig u Allahu Taala siya sa Suratul Baqarah bun. Tig nin, "Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj," ila akhiril ayah. Entain tig nin i taw a miggagi kagina naparaduan sa kinagagi, kagina pakagaga sa tamuk nin, endu mapia i kapagayamba nin, na ya nin tig nin ngguan menem kapagagi, fala rafath, na di sekanin ngguya sa rafath, ya pedtaun a rafath a nia, na aden ngguan nin na kapamabay, u sa timpu antu a pagihram, u sa timpu antu a kapagagi, aden antu ya nin isa itu, na mamabay. Ha? Udi na, dikena tanu pedtayam pa sa na dikena kuana ka, upama na apia si kauma nin inibawal pan u kanu timpu antu a ihram sekanin. Udi na liyu sa ihram, na su kanggalebek sa sia sa kanu kapamabay. Apia pa ya nin kanihal buna, taman a uda pan ihram pan na di mapakay, apia su kapagayun sekanin. Ya importante na sinapalan sa manga kanggalebek sa bawal. Wala fusuqa, na endu di endupang sa, ya nin mana maniku, manuntuk, kagina kapedtawap antu, na katawan tanu i mapasang a benal. Na pakasabal kanu ba, ka entu ba i padan tua kahanda sa kinasugu nu Allahu Taala sa kanu kapaghaji, liyu pan sa kanu surga, mana nambitiala tanu antu, na kagina endu ka kalayam sa makatigkel ka sa dikena maya mubu na magukag ka, upama endupang ka sa kaped nengka. Na ilay nu ba. Ya nin katimbayan man, na simba nia sa Allahu Taala, na upama ka su taw na di nin kuintan, upama ka di nin kakenal i kapianan nin, ka ya nin bu kakenal i kapianan nin u sa gay a mauli, na tig ma su da pun kakua tanu sia na di ka penina bipia, ka sia pan sa dunia, su langun inisugu nu Allahu Taala, maitu bun su inisapal nin, na makagkapia sa kanu taw sia pan sa dunia, liyu pan su kapianan nin u sa gay a mauli, ka u sa gay a mauli, na entu den ba i kapianan a ya pagapasen tanu ka ya man ustu. Na nia ba i kapagkasurga nia. Idan kunu, bagu tanu ka bun a nia sambayang a nia. Enduken a nia ka mapagapas tanu? Sambayang a nia, na langun-langun tanu ba nia. Na ya tanu mbibidayan sa katamanan sia sa kadudunia nia, kagina nia ba, mana su bitiala tanu gunan antu a. Endaw i inibagi sa taw. Na aden antu na pamanan antu matalima nin. Okay, da ya ustu. Na enduken ka makagkapia sa ginawa i kasurga? Sia sa kasurga na mana bun su nambitiala tanu. Inipegu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa aden pat timan, u kagaina mubu. Mbidayan na dunia sa akhirat. Ya nin katimbang u sa surga. Ya bitan tanu ila fala hadis bun, ya mana na hadis bun. Ya amengka makaludep su taw sa kanu surga, na manawag su malaikat a su security nu surga antu, tig nin, "Inna lakum an tahyau fala tamutu abadan." Saguna, tig nu entu ba malaikat antu, sa kanu kapeludep nu manga taw antu kanu surga ka napasad su kukuman sa endaw i pakasurga, pakasurga, su pakanaraka na pakanaraka. Saguna, tig nin, na mauyag kanu den, fala tamutu abadan, di kanu den matay sa taman sa taman. Na ilay nu a. Ya nin mana, na upama ka nakabantang ka, nakasurga ka, na ya nin mana dikena su kapagkakalini nengka sa kanu kapagkasurga nengka antu na di mambitiala sa 100 lagun, 200 lagun, 300 lagun, 1,000,000 lagun, trilyun lagun, di mambitiala ka abadan, taman sa taman. Ya nin mana, na upama ka entu a sigurado den sa tamupa nakasurga i taw, na langun-langun na mapia na lu den. Da den problema, da lidu na ginawa. Ngin i kakuinta nu ka endu di makagkapia, di mapia pangatan? Masu pupu su kapia nin a pangatan kagina sa maya nia na dikena gaid mauget. Ka upama ka su nakapagumul sa taw sa manga 50 lagun saguna, ya nin mana paidu bu i nasama lun. Na ngin tu ka di ta matigkel? Entu i paganay antu. Mbidayan nin sa dunia. Na di den matay i taw lu. Sia, na apia ngin i kinagkakawasa nengka, apia ngin i kadatu nengka, apia ngin i kinasikat nengka, na di makasot sa 100 lagun i timpu nin kagina matay ka bun. Na lu na da kadadabin. Enu ba? Ya nin mana di a benal makapambidaya sa maya makapapagidsan. Ikadua, na itawag a entu ba malaikat antu, na tig nin, "Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abadan." Saguna, tig nin, na pegkakanguda kanu. Ipagatras i umul nu ka papegkangudan kanu. Fala, na di kanu den, tig nin, tahramu abadan, di kanu gatua. Ka lu na di pegkatua i taw lu. Endaw i umul nin, na entu den ba. Upama labi 30, na entu den ba i umul nin. Di den pegkatua. Sa ngin, di den kapegkatua, taman sa taman na di pegkatua. Ilay nu ba? Sia, apia anu ka bun. Saki su kinabagu pan i kinauma ku sia da pun maputi na bungut, saguna maputi den tanan. Ilay nu ba? Ikatelu a mbidayan nin, na tig nu Nabi Muhammad segeran antu ba hadis, "Wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan." Sekanu, tig nin, na kapia den su lawas nu, su health nu, sa da dalu a makasugat sa lekanu. Da corona lu, da corona, da sepu, da endaw san a dalu. Ka di den dumalu i taw sia u ba sa surga antu. Na ilay nu ba? Na entu ba i ikatelu. Sia sa dunia nia, apia ya bu nakauma sakit, kaga ta bake ngana. Ulian nia ba corona nia. Langun a taw pabilisan. Pakagilek. Ikapat, na tig nu entu ba segeda hadis antu ba, tig nin, "Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abadan." Sabenal-benal sekanu na makatapeng kanu sa limu, makakua kanu sa limu a da kapedadabin, endaw i kahanda nu makua nu. Lu man a dala den kapenegosyo. Ka tidtu-tidtu a kakawasan ka. Di ka pedia pa kakawasan. Ka di man bitiala sa kakawasan, na kilang tangilan a kuana i manga kakawasan na pila pulu i building nin. Di ka den, di ka pedsiap sa man. Na ngin a ngin, dala den bentu tengka, abadan taman sa taman. Tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat Qaf: Lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Aden sa kanilan, fiha, lu kanu ludep u surga antu, ma yasha'un, endaw i kalinian nilan. Endaw i kalinian nin a pegken, endaw i kalinian nin sa magahanda na ginawa nin na lu sa kanilan. Dala den kapenegosyo. Lahum fiha ma yasha'un wa ladayna mazid. Kami, tig u Allahu Ta'ala, kami i pedsupul. Ya nin maana malinganan tanu. Pat timan i embidayan na dunia sa akhirat. Su dunia na magan bu ka kapupus bu. Ikaduwa na pegkatuwa ka sia. Apia ngin i kalini nengka sa di ka egkatuwa, na egkatuwa ka. Ikatelu na sia na ngin a ngin, edsakit ka sia. Ikapat na matibag ka sia. Na lu sa surga, lu sa gay a mauli, kanu taw a pakasurga, na paganay lun na dili matay taman sa taman. Sia sa dunia matay ka. Ikaduwa na ipedsunud i umul nengka, papegkanguden ka. Sia na apia ngin, di ka kalini egkatuwa. Aden pan taw a tig nin na namba i pila lagun pakatuan tanu, gaya pesti dingkun. Idsan nu, basi 40 lagun, uway, taman sa taman a di nu daparu li, kuana ka, yaku daw na 40 lagun, apia di ka pakeen kona, egkatuwa ka bun. Lu sa gay a mauli na dili, papegkanguden ka. Ikatelu, na lu sa sia na edsakit ka sia. U di ka edsakit, siguradu na matay ka bun. Na lu na di ka pedsakit. Na di ka pedsakit. Na ikapat, a nia ba pan a muntusin, na sia na apia ngin pan na makapamantiali ka. Nia ba manga kakawasan a nia, na nia pan i masla problema nin sa lekitanu. Na lu sa gay a mauli a dala den kapamantiali lu ka langun-langun a kalinian nengka na aden. Ngintu ka di tanu mapagingarap? Ngintu ka di tanu kalinian, di tanu kapagitung? Ya dait sa kanu taw a mu'min na mapagitung nin i nia ba. Na tembu antu, ya kadtalu nu lukes tanu, endu pan manga ulama, si Sheikh Salamat Hashim, na tig nin nia makalidu sa ginawa, tig nin, na aden ka tig nin i taw sia sa dunia na miskinan. Di den makenam sa aden pan inam nin sa may unian pan a migkapia pan i uyag-uyag nin, kagina nantu na miskinan sa madakel i sabap nin. Ika isa, nantu ba i inukul nu Allahu Ta'ala, ikaduwa, nantu nia ba nanggula dadai patan ba. Na di nin ka pon, tig nin, menem sa may makasenga unduken, malu ba benal i kasimba nin sa Allahu Ta'ala. Tabia bu a nantu di edsambayang. Di magaga man. Na ngin pan, tig nin, i inam a namba sa makasenga upan? Ya mapia a taw na apia miskinan ka sia ka mayu gengkar makapuli. Sabap sa kanu entu ba i timpun ka. Na di ka mawa i inam nengka sa makasuli ka pan lu sa gay a mauli, sa ya nin maana na mabaluy ka sa sobla milyuner. Nantu ba dili kadon tu. Ya dait a mapaham a taw i nia ba. Mapaham nin. Na nia ba i makalidu sa ginawa. Kagina ka maitu na sia tanu bu sa kanu bitiala tanu, kagina saguna punan tanu i bitiala sa manga kapianan a nia. Rukun a Islam a nia ka su entu ba a rukun a Islam antu a lima timan, a nalabit tanu antu a aden kangapianan sia pan sa dunia nia. Taman kanu ped pan a manga simba, na ya nin kasampurnan lu sa gay a mauli, sa kasurgan nu taw. Inggalebek nin entu ba a rukun a Islam antu, na shahadat alla ilaha illallah anna Muhammad Rasulullah, kadsaksi sa dala Allahu Ta'ala a pedsimban ya tabia su Allahu Ta'ala, endu sabenal-benal kanu Muhammad, kadsaksi sa sabenal-benal kanu Muhammad na nia i sinugu nu Allahu Ta'ala, wa iqamus salah, katindeg sa sambayang, wa ita'uz zakah, endu kaenggay sa zakat, wa sawmu Ramadan, kapuasa sa ulan na Ramadan, wa hajju baytillahil haram liman istata'a ilayhi sabila, kaghaji sa kanu lu sa Masjidil Haram sa kanu pakagaga. Na ya tanu paganay a embitialan saguna, na inang kanu kayang ka entu i paganay nia, kadsaksi sa sabenal-benal dala pedsimban ya tabia su Allahu Ta'ala, endu sabenal-benal kanu Muhammad na sinugu, ka sia tanu pebpun sa kapedsambayang. Mabun tanu. Paganay lun na nia ba kapedsambayang a nia na ped nin a tidtu-tidtu kasuguan nu Allahu Ta'ala a pinakamasla, endu dait a italip, di dait a makatalip kanu taw. Enduken? Nia ba i manga sabap nin. Paganay-paganay lun na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na katawan tanu i taman na, upama ka pakikinegen tanu ba nia su da makakineg lun, u ngin i taman na tidtu a kinatiakap nin sa kanu sambayang a lima timan. Sa di nin a benal itagak. Gu su pendalu den su Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka migkapasang a benal i dalu nin. Sia ba sa Madinah nia. Na taman sa nait den sekanin lu sa kanu walay nu kaluma nin a si Aisha. Ha? Ka matatig a lu ba pedsakitan sekanin. Taman sa ya i nanggula na di den egkan sekanin, aden antu makaimaman, aden antu di makaimaman. Na uman antu makaimaman na idsa nin menem. Tig nin: Asallan nas? Ngintu, tig nin, nakadsambayang su manga taw? Kagina ya katatapan sekanin i pagimam man. Sekanin i pagimam. Dikena ya katatapan ka sekanin i pagimam. Na idsan nin, ngintu tig'in, nakadsambayang den i manga tau anan? Tig nilan, ya pedtalu nu manga sahabat na da pan, ka pangatan ka nilan. Na mabubuan menem entu sa ig, endu upama na mayu peguan sekanin kanu kadenggawan, ka kau-kau makaimaman, na nggusu mayu pakaimaman menem na tig'in, Asallan nas? Ngintu nakadsambayang tig'in i manga tau anan? Na tig'ian, da pan, ka pangatan ka nilan. Nggusu nakapila den, na maitu ba i idsa nin, na tig'in ka di den pakagaga taman sa ya pedtalu na basa Arab mugma alayh, ya pedtalu na mugma alayh, pamana di den pakaimaman, na tig'in sugu nu tig'in si Abu Bakar sa sekanin i magimam. Na maitu ba. Di mau su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa nakapila gay. Na taman sa nggu makaimaman, na tig'in, Asallan nas? Ngintu tig'in nakadsambayang su manga tau? Na tig'ian uway, na tig'in itaku nu, itaku nu tig'in, na sinapuat sekanin lu sa kanu masgit na pagimaman nin taman sa endaw i kinauma nin lu ba, na ya nin nikahang su manga tau, na nggu nian madsagipa, adem pakauma ka entu ba su Nabi Muhammad sa sinapuat sa maitu. Na bali, ya nin nanggula mana su Abu Bakar na su kapagimam nin na pinasambi nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya nin katimban na pagagayan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu kinapagimam nin, na kangka inapa sinumuna nakadsambayang. Nggusu nakambalingan den sekanin kanu ulian nu kinapasad lu sa kanu walay nin taman sa pabayad na benal, taman sa entu den ba i natabuan, den ba sekanin, pamana ganatan nin den su dunya, ha? Maaden sa kanu limu nu Allahu Taala na katawan nu, sia kanu gay nu Isnin i natabuan nin a gay. Na ya nin bitiala, anian betanu dinun. Na ngin i bitiala nin, su eas a benal a nadtalu nin, a manga tutuma nin, tig'in as-salata, as-salata, as-salah. Pabapayo mana nin, su sambayang tig'in, su sambayang, su sambayang lima waktu. Di nu tig'in lipatani. Wa ma malakat aimanukum, endu su manga tonto manga ulipen nu, pendasugun nu. Na di nu tig'in mapakaboni. Na nia ba pabapayo mana nin be nia ba. Ngin i tanda nin sa endukan kame, ya nin mana ika isa be nia ba a tanda sa su kadsambayang sa lima waktu na tidtu-tidtu masela i alaga nin, ka entu ba ilay nu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nakapila nin idsa. Nakapila nin idsa. Dikena ya nin pagidsan tig'in ngin guna ka pagenu sakit, su sakit ku nia andosan. Ka dikena tig'in pagidsan nin ka uman entu makaimaman, na tig'in, Asallan nas? Ngintu nakadsambayang tig'in silan? Ya man madtalu sa lekanin, di, da pan. Na entu ba kanu nanggula man su pabanusan, na taman sa ya nin mana, miurun su ngiawa nin, na entu ba nadtalu nin, as-salata, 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 sambayang tig'in, sambayang, sambayang di nu tig'in lipatani. Kagina entu ba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katawan tanu inampun i kabaradusan nin, anona, endu su di pan nakauma, na endukan ka tidtu masela sa lekanin i kadsambayang. Ika isa be nia ba tanda nin. Sa di tanu pan ka u da pan ibitiala sambayangan, uway kagina nia ba dete na malabit tanu manga introduction, mukaddimah nin. Ika dua a tanda nin, entu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, su ika dua a khalifah. Na dikena ba ya kinawafat ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ba nia sinandak? Timpu pagimam sekanin, pagimam sa subuh. Subuh. Na nakauma i mama, Yahudi atau Majusi. Pibayanu buni nia. Na sia kanu paganay a rakaat a na kayu uda pan i mama nia, pedsandaken nin. Na ugaid na da pan, da nin pan sandaka. Inunta bun a unan a nia ba, na nasagadan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nia ba mama ba nia. Sia sa Madinah pagumbal sa manga gelat ba, manga kona. Na tig'in piggenun nin pan tig'in mapia tig'in, makapagumbal ka den san. Na tig'in mapakay tig u Umar ibn Khattab, umbali aku kun ka sa gelat, upama nia tig'in umbalan ku tig'in seka. Udi na entu ba pidtalu na tig'in umbalan ku seka tig'in sa gelat a mapia. Aku na dikena basengka, angati ka tig'in. Entu ba sampay pe anu na entu na sandaken nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sia kanu balinganan ti tudua na, sia kanu ika dua ka rakaat. Na endaw i kapembatia nu Umar ibn Khattab sa sia sa, u di aku kalipatan, aku masa ihdinas siratal, iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lu ba nakasalta, kagina su paganay entu pagiugani muna pedsandaken lu kanu paganay rakaat ugaid, kagina madakel pan i manga sahabat a pamiuda pan. Na tig'in, kasipatan aku gaid. Nggusu na kaiuda pan su madakel na lu den ba sinandak sa nakapila. Taman sa ya nanggula na madakel i nangapalian ka, tama labi 10 i upama na nangasandak i liu sa kanu Umar bin Khattab kagina pegkuan nilan na di kakua babe. Na di man pakaliu ka napintuan su masgit. Taman sa ya pan kinakua na aden kanu paganu manga sahabat kinua nin su kwana nin, gini sa upama na ipedtagub nin ka tinaguban nin su benel a mama ba antu. Na ya nin katimbang, na uta santu dua nantu, nia ba puun tabiya tian nin nia, guna su kwana na sinapuwat nilan den si Abu Umar lu sa kanu walay, lu kanu walay nin. Na di pakemaman sa metu. Taman sa binaudan su tian nin antu, kapila timan i nakapali lun siya kanu tian nin. Na di pakemaman, sabap sa kanu kapasang nu pali. Na guna su kwana nakemaman na ya nin nakaidsa, na tig'in, di ka pan tig'in, nakadsambayang ku den? Nakadsambayang ku den tig'in? Na natig'an uway. Entu ba i paganay, nakadsambayang, nakaidsa nin. Da nin makaidsa tingin i nanggula nia. Na guna su kwana tig'in kanu wata nin a si Abdullah, tig'in san ka pan tig'in kua aku tig'in sa ig, ka upama na magibrasa aku tig'in, ka endu aku makadsambayang. Sakali nin nakaidsa i entain i nakangin a nanggula nin duntu entu ba, na uliyan na kinadsambayang nin. Entu den ba i kangun. Sa ya nin mana tidtu-tidtu a masela sa ginawa nin i upama na kadsambayang. Sakali nin nakaidsa tig'in entain i nakagkaid sa laki, na uliyan na kinapasad nin edsambayang. Na nadtalu sa lekanin i mengin su mama antu a kapir, na tig'in mapiya ka ya tig'in nakagkaid sa laki na kapir a di bu edsambayang. Entu ba i kangun. Na entu ba. Entu su pantag kani Umar bin Khattab. Na siya menem sa kanu manga nabi a nangauna. Na langun nilan na aden manga sambayang nilan. Ka midsambayang silan, mana si Su'aib. Nabi Allah Su'aib. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, qalu ya Su'aib, asalatuka ta'muruna an natruka ma ya'budu aba'una, ila akhiril ayah. Ya nin katimbang, na langun nu manga nabi, kadakelan kani Su'aib, Ibrahim, Musa, Isa, Ismail. Na aden sa kanilan i sambayang sa tinuganu nilan. Na ilay nu ba. Ped entu. Ya nin mana na tanda sa kasela nu kadsambayang sa kanu lima wakatu. Ped, na langun na kasuguan. Na kasuguan nu Allahu Ta'ala, a manga kasuguan nin, na siya nin bun inisugu sa baba. Ya nin mana su kangapuasa, kadzakat, upama na kaghagi, kanggihad, kapanadeka, kalimu sa dua lukes, taman kanu undu pan a kasuguan, na siya tanan ina-order sa baba. Liyu sa kanu sambayang. Ka su sambayang a lima wakatu, na lu nin pinalu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pulu, lu sa langit. Lu sa akhir na pitu lapis a langit. Ka pinapagupisina nin lu ba, upama. Ya nin nadtagapeda si Jibril, na lu nin ba inisugu su lima timan a sambayang. Taman sa ya nin pan pagan-paganay na 50 i inisugu nin. Na guna makasagadi nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su Nabi Musa, na inidsa nin, sa ta inidsa ni Musa tig'in na ngin tig'in i inisugu, na tig'in 50, tig'in embalingan ka tig'in kanu Allahu Ta'ala tig'in, Kadenan nengka, ka di magaga na manga umat nengka. Taman sa nakapila nin pimbalinganan, na mimbaluy sa lima timan bu. Ugaid na matag lima timan, na ya nin menem pahala na timbang i ku ibalinta 50 na sambayang. Na entu ba i nanggula, na lu inisugu sa pulu, entu den ba i kangun i ka-espesyal nin. Ped entu a upama na tanda sa kabalaga nu kadsambayang sa lima wakatu. Na ngin pan, ya nin pagan-paganay kapapagegga nu pembatan, na endaw den i kinambata sa wata, mama atawa ka babay, na pagebangan i tangila nin a kawanan. Endaw den i kaliyu nin. Na endaw den antu i kasuut sa makakapatan den, nakatakenan, na bangan su tangila nin a upama na kawanan. Su biwang menem antu, na kamatan. Enduken antu, ya kahanda lu na endu entu ba i pagan-paganay makineg nin. Na kagina su kapagebang antu katawan tanu i ped i nalabit san i kapedsambayang. Metu bun i kapegkamat antu. Na nalabit bun i kapedsambayang. Ilay nu ba. Ilay nu ba i kasela nin i upama nia mambu a simba. Na ped, na endaw i kasut nu wata sa 7 lagun i umul nin, na sugun nin sa kadsambayang. Ha? Muru auladakum wa hum abna'u 7. Sugu nu su manga wata nu babay mama sa endaw i kasampay nilan sa 7 lagun i umul nilan. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10. Badasi nu silan amengka di silan edsambayang sa endaw i ka-10 na umul nilan, makasut sa 10 lagun a di edsambayang silan. Badasan. Ya nin mana tanda. Na su manga ped a manga simba na da nin labita i tig'in amengka kwana, apia pan ya nin kani tig nu manga ulama ilay mambu sa kapuasa. Ugaid da den nin labita i dalil nin sa maya sa kinalabit nin sa dalil a kadsambayang na sugun sa ika-7 lagun i umul nin. Di pengkabalikan nia, taman sa ika-10, badasan, na su sambayang bu i nabitin lun. Ya nin mana ped i nia ba, upama na kaimportanti na kadsambayang. Ngin pan? Ya den pagan-paganay a kapapagegga nu tau amengka matay den sekanin sa kanu ulian nu kaligu lun, kapaigu sa lekanin, taman sa putusen den. Ha? Na di pan makalebeng sekanin lu sa kanu asa nantu upama na kagina katampuan den, na pedsambayangan i nginganin, pedsambayangan i bangkay nin. Na ilay nu ba. Lasek. Na, awwalu ma yuhasabu bihil abd, ya den pagan-paganay a kakuinta kanu tau lu sa gay a mauli sa kanu kapagkuinta sa kanu manga galebekan. Upama nu dikena ta pakapamayagi, na mana checkpoint. Na su sambayang nin. Amengka mapia i sambayang nin, na ya nin katatapan na su galebek nin antu a upama na salakaw, na me khalas. Libre nin intu. Upama na di den pegkuintan. Ugaid na amengka mibpia su sambayang nin sa da makatidtu, ya nin mana na failure su makatundug lu den mambu. Ilay ka pan. Sia sa kadsambayang sa lima waktu, na langu-langun na simba kanu Allahu Ta'ala, na amengka kapebpuasa, na amengka pendayu ka sa ustu su kapendayu, da ka pamedsambayang. Apia dikena, apia ka pakalapat den. Asal dayu, dikena man ngin, manga sapuan na pedu geda na kapamedsambayang. Ka ya kanggula na teng kadumpan. Ita, sambi ka bu. Kapaya ako ka mana metun. Paya ako ka su nakasot sa 80 kilu. Na apia eroplano i pinagedan ka. Ngin a na aircon sa. Na apia di ka pan pebpuasa ka kapakay sa leka. Ngin pan, kapagagi. Na amengka ya nin madakutan ka, apia aden mungku tan ka, amengka di ka pakasot, kapakagilek su kapandayan ba sa da ka pan. Uway, da ka papagagi, da kawagibi. Kapanadeka na metu bun amengka da tamuk, kapedzakat na metu man sa kan, taman kanu salakaw pan. Ugaid su kapedsambayang, na amengka di ka pakatindeg, na pagagayan ka. Amengka di ka makagaga semambayang, ka pagagayan ka, malegen. Na upama aden bangku na sia sa bangku. U da den bangku nengka, na takilid ka. Sa ya ka kuana, ngin pan na, kapedtakilid a ya, pedtakuna su magsa kawanan, pedsangul sa kiblat. Apa nunan tu i penggulan nin su kapedsambayang. U di pon magaga intu, apia kapedtakilid ba antu di magaga, na dapeka sa ya nin mana me, uway, pedsangul den sa kiblat. Ka inggula nengka su kadsambayang ka me u di pon magaga intu ba, ka ya nin mana masakit pon, na tig nin di ka den pagumetu ka sia ka pasagad kanu pusung ka su kapedsambayang. Na tig nin u di pon magaga, na mana naawan ka na akal, na entu pan ba makalibre su sambayang amengka kawan ka na akal. Na ilay nu ba. Ya nin mana man manga pagali ku manga Bangsamoro, babay mama, na di tanu pakanotan sa pedui kapedsambayang a nia katidtu-tidtu i nia, upama inisugu nu Allahu Ta'ala, benal den, na aden manga simba su Allahu Ta'ala masla bun a benal i pahala nin mambu ugaid na kagina nia, na masla bun i pahala nin ugaid na espesial i nia, sa mebe manga ukit a tidtu-tidtu a inibaluy a tu Allahu Ta'ala. Kagina ka metu, na sia tanu bawang sa ngin untu mambu i kapianan nin kanu pinamanlabit tanu a nia, na manga tanda i nia sa kaimportanti nin. Kaimportanti nin sa lekitanu u kapapegkasla lun. Sa ya ta mambu na kagina ilay nu mana. Ya kadtalu nu kuana, manga ulama, endu sa tapi a su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na linabit nu manga ulama enduken ka pinakasia nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a benal. Na endu tidtu i tiniakapan nin, endu tidtu a inisugu nin, taman sa apia sekanin pengganat den sa kanu kinawapat nin, na entu ba i kapanutuma nin, na sambayang, su sambayang, su sambayang, na di nu lemipatani kagina tau a pedsambayang, na mana bun na dautan untu kagina tau a mustahil. Tig a bitiala, ya pedtalu na mustahil, upama na malegen i kanggalebek nin sa inisapal. Basta tau a pedsambayang, nan ba ilay ka kania ba manga tau, tabia bu a, tabia maka-10 tabia. Tau a mategel sa kapedsiabu, na ilay ka den kafka. Ka ya nin katatapan upama ka pedsambayang, na kapedsambayang a dikena bun ikhlas. Ugaid na ya nin sigurado ba na manga 80 ka pursintu na di bun pedsambayang. Metu bun i tanegon, ha, metu bun i mategel i kandalebut nin. Metu bun i mogi pangini. Metu bun i kuana, ya nin katatapan. Na upama ka pedsambayang, na di ko tengana sambayang nin antu. Katembuan tu, upama ka ija. Me ngin i tanda sa katalima i sambayang ka? Panunsan? Dikena ya pagilmuan sa inia me ngin su pebpiapia anan a una me ka pedtakbiratul ihram, aden pan antu me Allahu, mana paguru pan a benal. Na dikena entu i tanda nin. Ka ya tanda a ped a masla a benal a tanda sa natalima i sambayang atawa na temuka ba i pedsambayang ka, na kasapalan ka nin sa kanu mawag a galebek ka, sa di ka makanggalebek sa mawag, na nan ba i tanda ba sa ya nin mana katalima i sambayang ka anan. Na taman pan ka su pedsambayang, apia midtanda pan i beneng nin. Ka ya nin mana, na su galebek nin antu, mana bun di bun kakulangan, su kanu manga mawag a galebek nin, bawal sa kitab, di bun kasalin. Na inunta tidtu i kapedsambayang, apia pedtahajjud pan. Nantu ba na di katalima i sambayang nin antu. Enduken? Kagina ini pego Allahu Ta'ala, inna salata, sabenal-benal kanu sambayang, tanha, pakasapal kanu tau a kigkuan lun, anil munkar, anil fahsha'i wal munkar. Kanu mungkar a galebek, pinakawag a kitab, endu maledsik a galebek. Na taman pan ka di bun kasapalan, ya nin mana na di pebaja su sambayang nin antu, ya nin mana di katalima. Na sia tanu bun sa kapianan na sambayang a nia, ka ya bitiala tan sa mangkas Na ilen nu ba, panun i kapianan nin, su kadsambayang. Na su kadsambayang, na sakatiaka pun, na kadsabapan nin na kadtinidtu nu tau, magidsan i babay endu mama sia sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Kadsabapan na kadtinidtu nin. Enduken? Kagina maitu ba na nalabit tanu antu. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, inna salata, sabenal-benal kanu kadsambayang sa kanu lima waktu, asal mapia i kapedsambayang, limpiu, endu upama na pedtatapen nu tau, tanha anil fahsha'i wal munkar, na pakasapal kanu fahsha, maledsik a galebek, ya katatapan san na nia ba i manga kazina, endu kadtalu nin sa manga basa a dikena ustu-ustu, wal munkar, endu su langun nu inisapal nu kitab. Ya nin nambar i nia ba a ayatan, sia sa kuana, sia sa Suratul Ankabut, nambar 45. Nantu ba i tanda, sia ya nin mana, na makapatidtu nin i tau sa malimpiu nin, kasapalan nin kanu mawag a galebek. Nantu ba i pagampagan, ya nin mana limpiu antu, upama na kapantar i kadsambayang nin antu. Saliu pan sa kanu kasurgan, mana nabitiala tanu kagina antu. Ikadua, na tig nin al-muhafadhatu ala ada'is salah, su kaparihala sa kanu katunay sa sambayang, su ya nin mana na tamaklim ka, tig nu manga matua. Edsambayang ka sa da i pedtagak nengka. Na ngin i kuan nin, tughassilul khataya, ataw ka tughsilul khataya, taghsilul khataya, wa tukaffirus sayyi'at, na kagagasan nin su manga kabaradusan. Endu kaawan nin, pegapegagin, kakulangan nin su kanga baradusan. Na batian tanu i hadis a nia, tidtu i mana, malangkas i kabatia tanu lun, tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sa kanu aden anan tau san sia a pamangagi sa Arab, unya su pegkiug mapaganad sa Arab, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nakabpun kani Abi Hurairah i nia a hadis, ya nin pidtalu na, tig nin, nakineg ku su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig i Abu Hurairah, nia ba i hadis a nia, nia ba i lafad a hadis a nia, tig nu Nabi Muhammad, ara'aitum, ngintu tig nin, upama tig nin, ilen nu bun tig nin, law anna nahran, i umana bu tig nin ka aden i lawas a ig, lawas a ig anan, upama na pedlaguy, bibabi ahadikum, na sia ba antu nakabetad i lawas a ig sa kanu bengawan nu walay nu. Yaghtasilu minhu, pebpaigu su tau antu a kigkuan kanu ubay sa walay antu, ubay sa lawas a ig antu sa kanu bengawan nu. Lu kanu, su ig na lu sa kanu bengawan nu walay nin. Na pebpaigu lu ba i tau antu a kigkuan kanu walay. Kulla yaum, sa uman gay, khamsa marrat, na makalima makapaigu. Uman gay makalima makapaigu. Ya nin mana 24 ka oras na makalima makapaigu su tau antu. Tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal yabqa min daranihi shay', ngintu, aden pan masama, aden pan masama, kuana, ludin, ludu losin? Qalu, tig nu manga sahabat, la yabqa min daranihi shay'. Da den masama sa kanu ludin antu apia pan paidu bu. Qal, tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhalika, namba tig nin i upaman, mithlus salawatil khams, i upaman nu lima timan a waktu. Amay ka pembenten nu tau. Ya nin mana kalimpiuan nin su kabaradusan nu tau antu sa dala masama lun, ka mana bun pebpaigu sa makalima, pakapaigu lu kanu lawas a ig antu, san lu sa ubay na bengawan na walay nin antu. Yamhullahu bihinnal khataya, kapabunasan nu Allahu Ta'ala sabap kanu kapedsambayang ba antu su kanga baradusan. Ikadua a hadis, nakabpun kani Jabir, an Jabir radiyallahu anhu qal, nakabpun kani Jabir, nasuatan nu Allahu Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaghtasilu minhu. Tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalus salawatil khams, ya tig nin upaman nu lima timan a sambayang kanu tau antu a penggalebek lun, kamathali nahrin jarin, na mana tig nin upaman na lawas a ig a pedlaguy, ghamrin, nakalampay. Ya nin mana, lawas a ig anan a dikena mababaw, ka madakel benal i ig nin. Ala babi ahadikum, san sa bengawan na walay nu anan. Yaghtasilu, na pebpaigu ba su tau, kulla yaumin, sa uman gay, khamsa marrat, sa makalima. Sakaya palman i nia a hadis. Ikatelu a nia a hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aden kun i isa a mama, ya nin katimbayan na aden i nanggula nin kanu babay, sa dikena manusia nakabuluga. Ka upama na nasium nin su babay antu. Na linemu su mama ba antu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka inidsa nin, tig nin, sa maya, aden tig nin nanggalebek ku a maya, tig nin, nanggula, ya nin mana nasium nin su babay antu. Na tig nu Allahu Ta'ala, wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan minal lail, innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Ya nin katimbayan, na itindeg ka su lima timan a sambayang, ka namba sia sa kanu mayamag, endu sia sa kanu magabi, ka namba, na paka namba su mapia na kapunas nin su mawag. Na faqalar rajul, tig nu mama, a liya hadha, yaki bu i namba, para sa aki bu? Tig nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qal, tig nu Nabi Muhammad, li jami'i ummati kullihim. Langun nu manga umat ku namba. Ya nin maana, na ilay nu ba i kapia na sambayang a nia. Na ikatelu, na su sambayang na afdalul a'mal, pinakamapia den sa angun na galebek, indallah, sa Allahu Ta'ala, kanu ulian nu dua kalima shahada. Ya nin maana entu i paganay antu a rukun upama na Islam, kagina di man pakaudi pedtalu sa Muslim u di kena manggalebek ini ka edshahada antu muna. Ikapat, na su sambayang na sigay, endu tindeg u taw, kakuan na tindeg. Sigay nin, endu makua nin a tindeg. Wa najat, na endu malepas sekanin yaumal qiyamah, sia kanu gay a mauli, limuhafidhiha, kanu enten i taw a marihalun. Ikalima, dua timan way nasama, ikalima endu ikanem. Na as-salah, su sambayang, sababun li raf'id darajat, na kadsabapan a kagapulu nu pangkatan u taw sa kanu surga. Mana su kadtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ikaisa a sahabat, mana si Sauban, a tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib, tig nin, det, tig nin, sa leka i kasujud nengka, kadakel kasujud nengka sa Allahu Ta'ala, kagina sia den kanu kapakadakel nengka kanu kasujud nengka sa Allahu Ta'ala, na entu ba i pangkatan, a ya nin maana a kapulu nu Allahu Ta'ala sa leka, u sa gay a mauli, endu entu ba i kaguyang u kabaradusan nengka sa ikuyang u Allahu Ta'ala. Ikanem, a nia den ba last, kapantag kanu labit tanu sa kapia na kadsambayang sa lima waktu, na silatun bainal abdi wa baina rabbihi, na timbang ba nia a namba i tali, sa nia ba namba i kapedsumpat nu ulipen sia sa kanu Allahu Ta'ala a Kadnan nin, na amayka magatas, sa ya nin maana na di edsambayang sa lima waktu, na timbang na nagatas, na panun, matalin sekanin. Su Allahu Ta'ala di matalin, ya matalin i taw antu. Na kagina ka maitu, na pakaselan tanu su pamenabi, kanggalebek tanu sa kanu sambayang a lima waktu endu enggan tanu sa balaaga, endu itagu tanu sa ginawa. Kagina ka maitu, na apia sia tanu bataman, kagina muhadara tanu makatundug, na ya uda pan tanu su kambitiala sa kanu kadsambayang. Sa asal ma-review tanu sa iganat tanu sa mapakay iganat sa kapedsuti, kapagabdas, endu upama na kapedsambayang, langu-langun a edsukanin, na embitialan tanu in shaa Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na ya pan sia pedtalun ku kanu kapembitiala tanu nia, ya tanu kahanda u na maitu ba sa puna antu, bitiala ku sa lekanu endu tanu kasusun. Endu tanu kasusun sa mapia i manga bitiala a nia sa agama Islam a nia. Kagina ya nin kabida sa kanu paganay antu na anan antu matag tanu nakineg, na dagag, upama na anan antu madakel i pembitialan na di nengka gaid pakapadakena kagina antu su uras. Ya pan pedtalu, bida yan saguna, ka kuana, yangun a manga bitiala saguna mapia kapegkua lun, paka-recall sa mapia saguna sa nia a makin a namba yan sa manga makabagu a nia a manga teknologi nandu nia ba social media a nia. Kagina ka maitu, na natutup i uras tanu sa timbang nakasaka uras sa maitu, na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala mbalingan sa kanu nia a kinataufiq nin sa lekitanu sa kinambitialay tanu sa kanu muhadara tanu, nandu pedsukuran ku sekanu, a manga suled ku babay mama, a pamakikineg, pembantay-bantay kanu nia muhadara, a mayo pendayo masen sa lekanu, kagina sa mana uras a nan, na masiken alas 9, sia sa lekami na alas 4 pan sa ulian a asar, nandu ya pan peda tidtu bun a pedsukuran ku na su manga pagali ku a manga babay, manga pedanding kanu nia United a nia, langu-langun nu, sia bu taman. Wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.